Walikiwa, aka videonsti yatiqt'awañäniwa kunaymana laxra chinjawinaka. Yatiqt'añäni, sapa mayni kullakitawa jiwasaru yaticht'askchistani. Kamisaraki, jichha suma urunsti yatiqt'arakiñänisti laxra chinjawinaka. Kunjamtix yatiqt'iritanxa aymararuta, ukhamaraki castellanaruta. Akir nayraqat laxra chinjawisti sarakiwa, uka ñiq'i qhiripx, uka qhillam qhillsma. Castellanarutsti sarakiwa, del fogón del barro saca esa ceniza plomo. Payiristi sarakiwa, sasaw six siwsaw siritayna. Castellanarutxa sarakiwa, dice que dijo diciendo había dicho. Ukch'akirakinspawa jichhür yatiqt'awixa aka laxra chinjawinakaxa. Yaqha uraskama. Kamisaraki ist'awonaka. Jichhürunsti mä aruntäwi purt'ayanipxsma sapaqat jumanakaru. Wali askiwa aka ujaru purt'aniñaxa jumanaka layku, irnaqt'apxañäni taqi jumanakampi. Anchhit urasansti naynakaxa uñacht'ayanwapxamaxa laxra chinjawinakata, ist'apxañäni ukhamaraki jiwasasti yatiqt'apxañäni jisa. P'iya p'iya pata patanxa, p'iya p'irinakaxa, p'iya p'iyasinxa, p'iqi p'iyantasipxatayna. Walikiwa, taqpachanimpisa wasitampi arunt'asipxañäni, yatiqt'awañäniwa mä laxra chinjawi. Akham sarakiwa. Laxra chinjawinaka. Chinjanaka. Laxra chinjanaka, perdón. Laxra chinjanaka. Pampacht'anipxatatawa. Q'ipi q'ipt'ata q'ipnaqt'iri. Q'ipi q'ipt'ata q'ipnaqt'iri. En el idioma castellano sería: cargando un gran bulto andaba. Vamos a practicar. Q'ipi q'ipt'ata q'ipnaqt'iri. Practíquenlo. Pay suma.